لیم یا. ایچی گنه دوی پدا. ایتی گدینیس مو وشکوناوی گم پدا مو. اصلو. برای چند وقت هنده. وقتی 2 ساعت بود. ایشته، نیم، دبنه، شوف، کوفتره. نه، بکره. دیگه جنس حالت جن، خریدیم بو. ملی، دودن بو. چیزی؟ بو، چونش بجن. ها؟ 600، 800 وی بو. خب، دامان کلیشته. میاد غلی دیسکو، یه سوردونه، چون کیم کلیش، یه سوردونه. دیگه مر سو خو پدام تو خو دیگه. او دیسکا نیست. نه، یاشی زدوخت اتبا. زدوختی پدوی ما زدوخت. ها، زدوخت. تو زدی شتو تو. نه، ای برای تام یوشه بود. یوشه بود، زود. تام یوشه، نه تو یوشه بود، تو زمینات تو چوت بود. اما چو هم، چو هم کنی. ها؟ ای ماز دست بخو. این کار کوره هم بکن. از خود جسم جیری. چلاش کلو کت بخودو غات بتا. ماشان نوروزی. چلاش کلو. یم چیز کویا.